Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд Әрәсән номин өдрт нерәдгдсн керг-үүлдврт таңһчин премьер-министр Гиләнә Босхомджиева орлцв. Региона номин системд тавн номин шинҗллтин институтын, 600 һар номин, номин багшнрин көдләчнр орна. Хальмг ик сурһуль сурһулин йовудын номин болмҗд өөдлүлҗәх болн сән номин шинҗллтин көдлмш бүрдәҗәх цутхлң болҗана. 2022-гч җилд таңһчин правительств болн региона ик сурһуль дунд бооца тогтагдҗ, таңһчин хазнас 100 сай арслң мөңгн инновационн эн цага дөрлдәнд орлцата технологин грант хальмг агропромышленн комплексин халхар илгәгдсмн. Таңһчин номин босхмҗин делгрлт бат экономикин өслтин һол нөөц болҗана гиҗ Гиләнә Босхомджиева темдглв. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 19 күн гемнв, тавн күн эдгв. Өдгә цагт 15 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Лу сарин 9-лә нарт-делкән стоматологудын өдр темдглҗәнә. Әрәсәд эн өдр темдглдг авъяс одахн гишң эклв. Болв энүг шүднә эмчнр болн эднәр эмнүлдг әмтн бас темдглнә. Европд одсн кемдән негдгч Пётр эн эрдм дасч, эврә медсн тоотарн цахрмудан эмнҗ йовсмн. 1710-гч җил түрүн болҗ официальн кевәр шүднә эмч нерәдлһн һарсмн. Өдгә цагт стоматолог өмәрән йовҗ йовна. Җил ирвәс технологин эв-арһ өсәд йовна. Таңһчин стоматолог систем кевәр инновац олзлҗ, шүд эмнлһиг сән чинртә болн таалта кеҗәнә. Өдр болһн таңһчин стоматологин поликлиникүр кесг зун күн ирнә. Эдн бөдүн улс болн бичкдүд эмнлһ авна. Шүдән авхулх, икәр шүдн өвчәх, урдаснь ямаран нег шүдн гем эмнх болн нань чигн олн сурврмудар кесг төрмүдтә әмтн ирнә. Ямаран чигн күн шүднә эмчәс әәнә гисн тоолвр бәәдг болв чигн, ирсн әмтн эврә эрүл-мендән сән медрлтә эмчнрт даалһна. Өдгә цагин технолог олзлҗ, кезә нег унсн шүдн ормд шүд тәвҗ болна. Имплантац эв-арһ геесн шүдн ормд шинәс шүд тәвҗ, ямаран нег шүднд бәәх дуту-дундыг чиклх арһ өгнә. Кемр эмнлһн амр биш болхла, компьютерн томографияс эклнә. Эн эв-арһар тодрха зург авч, баһ харш күргҗ, шүднә бәәдлиг үзҗ, шинҗлҗ, гемиг эмнҗ болна. Эн саамд эмчүр цаглань ирх кергтә гиҗ баһ наста эмч Владимир Церенов тоолҗана. Шүднә протез икәр керглгднә. Ямаран нег учрар эс гиҗ гемәр шүдән геесн болхла, тәвҗ болна. Эн цага стоматолог болн шин технолог протезиг шулун болн сән кевәр кех арһ өгнә. Энүнә кемҗәг, бәәдлиг күн болһнд дигтә кеҗ болна. Таңһчин стоматологин поликлиник ик оньг инструментин цеврлһнд тусхана. Энүг шин эн цага аппаратмуд давулна. Өдгә цагт таңһчин стоматологин поликлиникт өөдән медрлтә эмчнр көдлнә. Эднә көдлмшиг искусствла дүңцүлҗ болҗана. Эмчнр өдр болһн таңһчин әмтнд сән эмнлһ кеҗ, байрта бәәдл үүдәнә. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Вице-премьер Андрей Чиджиев баһчудын организацмудын элчнрлә стратегическ сессь яһҗ давулхмн гисн төрәр давсн семинарт харһв. Харһлцана йовудт баһчуд туризмин, йос тогталһна, суңһврин зөвәр, коммерческ биш организацмуд делгрүллһнә туст орсн селвгүдәр болн төсвсәр седвәрин багмуд бүрдәв. Баг болһн седвәр бүрдәх болн төсвд ясрулһн орулх эврә сурһмҗлачта болна. Харһлтын чилгчәр Чиджиев седвәрч баһчуд темдглҗ, иим баһчуд орлцдг керг-үүлдврмүд дару-дарунь давулхмн гиҗ темдглв. Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук Наран Күкеев региона «Спорт — мана җирһлд» келн-улсин «Демография» төсвсәр күцәгдҗәх шин физкультурн эрүл-менд батрулһна комплексин тосхлтын сүүр одҗ давулв. Наран Күкеевлә хамдан тосхлт болх ормд региона министерствин, хотл балһсна администрацин, нөөцәр теткдг организацмудын элчнр одв. Сүүрин йовудт инженерн сүлҗәнә төсв кехин хөөн тосхлтын монтажн көдлмш давулхин төлә техническ таал тогтах керг-үүлдврмүд давв. Физкультурн эрүл-менд батрулһна комплекс Элстин өмн үзгин районд Лаганская уульнцд тосхгдхмн. Эн объект 2024-гч җил эдлврт орхмн. Хальмг Таңһч 10 регионмудас, тер дунд ДНР болн ЛНР-с, Өмн федеральн округин тхэквондо спортар 15–17 үйн наста спортсменмүд дунд давх дөрлдәнә 200 һар орлцачнриг тосхмн гиҗ «РИА Калмыкия» давсн брифингд бүрдәһәчнр зәңглв. Марһан лу сарин 11-әс авн 12 күртл региона спортын белдврин «Ойрат Арена» цутхлңд болхмн. Эн марһаг Әрәсән Федерацин тхэквондон элчнр хәләхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.